Sudah selesai, Paman? Ambil kopi. Aku tanya, kamu sudah selesai ngajinya, Paman? Oh, sampun selesai. Anu, Raden. Iya, cek. Tuan lalu berguru. Terus, Paman? Tuh, ya, boleh apa? Tuh, bagian punya. Iya, betul, Paman. Tuh, dia ketahuan. Tuh, dia ketahuan, lalu berguru jadi nendoon. Jadi apa, Paman? Doon, tukang menere, lo. Apa? Tukang menere. Dukun itu, Paman. Iya, wah, iya, wah. Betul, Paman? Kamu bisa jadi dukun, Paman? Nah, saya kira. Lagi. Heh. Tadi adik kamu bilang kamu bisa jadi dukun, Paman. Enggak. Berarti kamu bisa? Kamu Tadi tahu jadi dukun. Coba buktikan, Paman. Enggak. Icos. Paman Icos. Ya, tuh, es minum. Haus. Buktikan dulu, Paman. Mana? Tunang malam yang cari hari. Paman? Sampai ngerobok, kon. Apa dia kejajok nih? Kan di sini punya coba namanya Sprite. Alah, alah, oh, dia ni, Cak. Dia, sabar dulu. Dia milih dia, Cak. Dia milih. Dia sing kemalakan. Dia milih tulak suara tu. Ah, alah, alah, dia milih dah kasih dia. Atau kamu yang aku ingin ambilkan air, Paman? Sabar dulu dah, pun tulaq suare tu. Sekarang araq deh, syukur tulaq suare bareng. Iya, tuna. Iya. Yang ini, Paman? Apa? Seketik jari, coba. Air putih jaga. Air putih si Saleh nak. Tinggi lah nada. Lagu dia no. Kamu dah bela jadi ni. Aku lagi. Coba. Mantap. Ini baru surprise. Main dah kamu sana, tukang berobok. Terus. Paman? Nih. Kenapa, Paman? Kenapa? Maraq-maraq, ambung pindang batak kena bunuh. Ayo, anak tu. Belum mampu nembok, kodek. Sudah, Bapak. Sudah ngetut setan. Wah, apa? Udah lah, nak kelasikan. Sudah, Bapak. Boleh. Aku bodoh, Pak. Iya, iya. 10-0. Iya, jangan untuk kerotok, kamu mau sedang ambulan tuh. Kalau kita jangan aku empat kadok. Ya Allah, dah dulu kita hambur. Ah, tambah dukun. Sedang obati bopengnya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Oh ya. Kami berkomat menyembur batu baca mantra dengan segelas air lalu katanya. Hah? Lagi basah. Mandi kelemaq. Paduku suruh nyemper baru mau seberung jaga mandi kelemaq. Terus kamu kenapa begitu, Bapak? Tidak serius ini, basah. Kalau tidak serius, berarti bolak batu matanya. Coba kan. Coba, lagi sekali, Bapak. Coba serius jaga kembe. Terus, Bapak? Kembe keniki. Kembe. Ini bajunya tidak basah, Bapak. Oh, milih operasi katarak, penonton. Perhatikan, kasih nyanyi dulu kamu. Oh, apa kamu bilang? Coba serius, basah. Saya, Duri, jangan Duri. Lebih basah, Raden. Oh. Campur ayam. Oh, betul, Bapak. Betul. Yang itu basah, Bapak. Coba kamu berdiri, Bapak. Iya, nunas napi. Ya, kamu ke sana, Bapak. Napi gawe. Kamu ke sini, Bapak. Kamu ke sini, Bapak. Kamu ke sana, Bapak. Ya, ngengat kat sini, ndek ngengat kat sini. Wah, beda kaji kan. Jangan sampai ini, oh, nggih, jangan sampai ini turun ke kepalamu, Paman. Kalau turun kepala, makanya kamu, hei, Paman, kamu ke sini, Paman. Rasa kelampesan, Bang. Penyakit dia, memang darah di tobongan penyampang. Aku perintahkan kamu ke sini, Paman. Maka aku tahu ada dari kelampesan. Nggih. Mama, mama, tadi. Dah, dah, dah. Mahel minyak goreng nane, masa tidak budi, rada yang budi. Sudah, Bapak. Jenazah napi. Begini, Bapak. Ya, bagaimana begitunya? Iya, makanya, Bapak. Iya, enggak. Sengaja aku undang kamu ke sini, Bapak. Nah, di persidangan tadi, Bapak, kalian berdua tidak ada, Bapak. Lalo kaji gawe. Repot. Lalo berongkang. Hei. Apa, Bapak? Lalu berongkang, jujur ke ni. Di bawah hukuman, serius. Mula lalu bersih-bersih. Macem paman batis. Paman, bersih bale saya di sana. Iya, bersih. Malik, luar paman. Bersih bale saya, bersih. Begini, Bapak. Ya, bagaimana? Tadi aku di persidangan itu, Bapak. Kembe. Aku bercerita ke Ramanda Prabu, Bapak. Napi cerita. Begini, Bapak. Ya. Aku bercerita tentang mimpiku ke Ayahanda Prabu, Bapak. Napi mimpi. Niki penjemahan paling nomor seki. Penjemah. Betul, Bapak? Yes. Begini saja, Bapak. Lalu, Bapak, nanti setelah datang Ramanda Prabu, baru aku ceritakan mimpiku itu, Bapak. Siap. Yang lalu, lalu boy, nggih. Silakan, Bapak. Terima kasih. Masuk segera selapik, borong baik.